Auzin, hameçon. Èl pècheû candje d'auzin. Le pêcheur change d'hameçon. Avancî, avancer. I faut avancî pou n' nén r'culer. Il faut avancer pour ne pas reculer. Sins avance, inutile. C'èst sins avance di criyî. C'est inutile de crier. L'avant-din.nêye, matinée. Dji boute di l'avant-din.nêye. Je travaille de la matinée. Avau, aisance. Doner d' l'avau à ène cwade. Donner de l'aisance à une corde. Frotâdje, frottage. Pouqwè in tél frotâdje ? Pourquoi un tel frottage ? Froteû, frotteur. Qué froteûse, cisse feume-là ! Quelle frotteuse, cette femme-là ! Frotemint, frottement. In frotemint qui va fini pa l' côper. Un frottement qui va finir par le couper. Garène, clapier. C'è-st-in lapin d' garène. C'est un lapin de clapier. Gârde-robe, garde-robe. C'è-st-ène nouve gârde-robe. C'est une nouvelle garde-robe.